Hello, สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါ how are you? A poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ nyi a veuˬ le. Hk'e k'o, Pavibaw Music ngaˬ awˬ to a ciˇ a boˆ, Pavibaw Music. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ awˬ daꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ te keu chehˇ ve yoˬ. Na chehˇ-oˆ, ne daꞈ, nuˇ na chehˇ-oˆ le. Teˇ hpaˍ na chehˇ-oˆ law le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'oˆ la pa taw, liꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, a poˍ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ hk'ai leh hk'a dehꞈ k'a keu laˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ maˇ miˬ k'aw chi k'awˇ kiˇ lo a tawˆ la-oˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, hko ve a naˬ teˇ chi k'awˇ g'a nyiˇ pfuhˍ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e a, a poˍ teˇ maˬ k'awꞈ teˇ hinˉ pfuhˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ teˇ geh k'awꞈ hk'ai leh g'a k'awꞈ yuˬ a veuˬ. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ chi hk'a chi taiˍ mehˍ le, chi nyi maˇ chi miˬ lonˉ chi a mehˍ, maˇ chi le maˇ chi miˬ lonˉ. Teˇ hk'a, shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ g'a shehˍ hk'a, chi hpfuhˇ lehˬ daꞈ leh k'ai naˉ le awˬ lawn. Teˇ hk'a, tiꞈ g'a daꞈ ve pa taw la le, shehˍ hpaˇ g'a daꞈ k'ai ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, naˆ hk'ehꞈ hk'ehꞈ naˆ naˆ jaˇ maˇ heˆ naˆ naˆ suhˆ suhˆ lehˬ le nyi sha lawꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ htaˇ, haw hpu k'aˍ lonˉ teˇ hkeh leh chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hk'e taˇ gaˬ leh hk'e a, haw hpu k'aˍ lonˉ chi chaw taˆ ciˇ leh hk'e a, oˇ, heh puiˉ hk'aw lo haw ca hawˉ k'ai ve yaˇ awˬ hk'aw lo hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw a chaw ciˇ mehˍ le, chaw haw ciˇ mehˍ mehˍ, k'ai leh te mehˍ pa daꞈ e laˇ mehˍ. Heh pa taw leh hk'e a, yaꞈ k'o k'ai chehˇ ve yaˇ hk'aw lo a shaꞈ mawˬ e le k'oˆ teˇ yanˇ, laˇ mawˬ e ceˇ beuꞈ laˇ hk'a pui lonˉ a, a shaꞈ taˇ laˇ hk'a pui teˇ pawˆ mawˬ a mehˍ le. Laˇ hk'a pui lonˉ a mawˬ e leh te ve laˇ yaw k'oˆ piˇ ceˇ k'o, haw a, haw, nawˬ meh a pa te chaw chi nehˇ ve nawˬ chaw a pa te chaw, chaw g'a pa te taˆ ciˇ tcuh le k'oˆ ceˇ nawˬ. Chi a k'a chaw chi nehˇ g'a ma te nawˬ taˆ ciˇ tcuh le k'oˆ ceˇ. Haw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chaw oˬ, awˬ chaw laˇ oˬ le suhˍ a naˉ ni htaˇ geuˆ naˉ hk'a la k'o k'o le, maˇ k'oˆ k'o ca, caˇ peuˬ mehˍ mehˍ le ca le. Hk'e te leh hk'e a hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, haw hpu k'aˍ lonˉ chi laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chaw laˇ oˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Chi hpaˇ a, awˬ shehˍ hpaˇ chi nehˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ taˆ ciˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi nehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi nehˇ ve cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve le, ngaˬ iˍ daꞈ laˇ, ngaˬ iˍ daꞈ k'oˆ ceˇ. Nawˬ maˇ iˍ g'aˇ k'o, ngaˬ iˍ g'a k'oˆ ceˇ. Chaw a ngaˬ cuˇ yiˍ iˍ daꞈ k'oˆ ceˇ laˇ. Tu nuˇ tu shaˆ leh hk'e a chaw cuˇ yiˍ iˍ daꞈ ve laˇ leh a shi htaˇ haw haw ciˇ paˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ne maˇ cuˇ yiˍ iˍ daꞈ k'oˆ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, eˬ hpehꞈ k'oˆ ceˇ, ได้ไหม, ได้ก็ทำไมไม่ได้, สู้ไหม, สู้สิ. Teˇ pawˆ lehˬ iˍ daꞈ naˉ ne teˇ pawˆ chi hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw laˇ k'oˆ piˇ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, a, ngaˬ aˉ hko teˇ hkui k'oꞈ e shaˍ k'oˆ ceˇ k'o, kaꞈ baˆ suhˉ kaˉ, aˉ hko loˍ jaˇ ve pa taw hko teˇ hkui k'oꞈ e shaˍ. Maˇ mehˍ taˇ k'oꞈ e awˬ shu g'a iˍ daꞈ sheˍ, maˇ teˇ hkui k'oꞈ e shaˍ k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ a laˇ, ngaˬ aˉ hko teˇ hkui k'oꞈ e shaˍ e k'oˆ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, haˉ k'oꞈ e. Hk'a sha sha ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e tcuh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ k'oꞈ e shiˍ htaˇ nawˬ ngaˬ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hpaw e la. Chi pa taw nawˬ aꞈ hpeh kaˉ taˇ shaˍ k'oˆ ceˇ, teˇ hkui hpeh a, teˇ hkui k'awꞈ hpeh laˇ k'oˆ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, chaw chi g'a laˇ jaˇ pa taw laˇ hk'aˬ hk'e hk'awꞈ hpeh tcuh leh taˍ ve teˇ pawˆ lehˬ, a hko maˇ k'oꞈ e naˉ teˇ pawˆ yawˇ k'oꞈ e k'oˆ piˇ a ve pa taw le cuˇ yiˍ te ve le le. Teˇ pawˆ lehˬ laˇ g'awˬ hpeh teh sheˍ leh, e, nawˬ te a nyi-oˬ k'oˆ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ cuˇ yiˍ a yaˇ suhˍ yawˇ le. Nawˬ cuˇ yiˍ te a nyi-oˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ laˇ k'oˆ piˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ laˇ g'a, o, toꞈ ca e le. Teˇ pawˆ lehˬ, dawˇ tawˆ ceˇ mehˍ le. Dawˇ tawˆ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ cuˇ yiˍ te a teˇ hkui dawˇ nawˇ la htaˇ ve awˬ hk'e yawˇ po htawˇ hpeh ka shuˍ le ceˇ naˉ naˉ te a gaˬ-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o cuˇ yiˍ a shuˍ g'aˇ le chaw aꞈ maˇ g'a. Chaw aꞈ chaw ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpiˇ suhˍ leh te hpanˍ ve, saˍ pehˍ shehˍ leh te hpanˍ ve chaw aꞈ, chaw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ha, co ha teˇ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw geh G'uiˬsha piˇ a ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo k'o cuˇ yiˍ ca tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ yaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ k'o laˇ chi cawˬ ve yoˬ. Henˇ leh g'a ve cuˇ yiˍ, nyiˇ paˍ suˍ paˍ ka, paˍ hoˉ tuˇ taˆ le, oˇ ve a cuˇ leh hk'e g'a ve cuˇ yiˍ, henˇ leh g'a ve cuˇ yiˍ, leh hk'e a G'uiˬsha ngaˬ hui a taˇ nu maˇ leh hk'e dawˇ pawnˍ laˇ leh piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chaw hpehꞈ a g'a cuˇ yiˍ maˇ hpehꞈ maˇ cawˬ ve law k'o a shi htaˇ laˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve naˉ le. Laˇ awˬ pon lo awˬ g'aw lo heh jaˇ naˉ po hto hkehˍ mvuhˇ ra maˇ strong strong g'a g'euꞈ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw maˇ g'a, chaw cuˇ yiˍ te piˇ a yawˇ teˇ htaˇ hk'e te le, awˬ leh meuˇ yawˇ tawˆ maˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chaw hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ la. A poˍ teˇ hinˉ pfuhˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˍ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. A poˍ chi htaꞈ g'a mawˬ chaw teˇ g'aˇ le, koꞈ like koꞈ share subscribe le. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, subscribe nyiˇ leh hk'e juˬ lo e nyiˇ leh hk'e a, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ g'a like and share te ve awˬ hk'aw lo koꞈ like koꞈ share te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ meh. K'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo a poˍ teˇ hinˉ pfuhˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ law na taˍ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh hk'aw G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ, bye bye.